Oran Yeografia. Mina' ocho. Gi månu na isla na gaige i lugåt atkeolohiko Nan Madol? Nan Madol, gaige gi islan Ponape. Håfa i segundo na siudå mås dångkolo giya Brasil? Rio de Janeiro. I segundo na siudå mås dångkolo giya Brasil, yan i mina' kuåttro na mås dångkolo na siudå gi Sud Amerika. Doha i kapitåt este na nasion? I nasion Qatar. I taotao Qatar mafa'na'an Qatari, i fino' Arabi i ofisiåt na lengguahi-ña, Islam i relihion-ña. Yan famosu Qatar para i bula na kantidå-ña resetban gas naturåt. Mafa'na'an este na nasion ginen i sitkulo imahinåriu ni ha dibidi i planeta gi dos na emisferio, notte yan sut. I Republikan Ekuadot. Put i posision i tano'-ña hihot gi ekuadot na taiguini mafa'na'ån-ña. Gaige gi latitut 2 grådos notte yan 5 grådos sut. Quito i kapitåt-ña. Ekuatoriano pat Ekuatoriana i taotao-ña. Håfa na'ån-ña i kapitåt i Republikan Cheka? Praga. Yanggen taotao Republikan Cheka, Cheka hao yanggen palao'an, Cheku hao yanggen låhi. Kao un tungo' fumino' Cheku? Gi månu na estådo na gaige i aeropuetto pat plåsan batkonairen Reagan, DCA? Gi estådon Bithinia. Gi siudå Arlington, 3 pat 5 miyas hihot ginen i sentron siudå Washington, DC. Este i uniku na nasion Afrikånu na guaha taotao ni ma tungo' fumino' Aleman. I nasion Namibia. Namibio hao yanggen låhi, Namibia hao yanggen palao'an. Si Vladimir Zelensky i på'go na presidenten håfa na nasion? Ukrania. Kiev i kapitåt-ña. Amånu na nasion na gaige i siudå Dubai? I nasion Emiratos Unidos Manarabi. Annai gaige unu ni etmås lokka' na guma' gi hilo' i tano', i Burj Khalifa. Fino' Arabi i ofisiåt na lengguåhi. I taotao Emiratos Unidos Manarabi mafa'na'an Emirati. Håfa na'ån-ña i tasi ni sipåra i dos kontinenten Afrika yan Europa? I Tasen Mediterraneo. Håfa i etmås notte na isla, sanlagu giya Guåhan yan Luta, sankattan giya Saipan yan Tinian, gi Islas Marianas? Farallón de Pájaros gi fino' Españot. Farayon di Påharos gi fino' Chamoru. Kumekeilek-ña dikike' na islan åcho', annai guaha paluma.